Ama, ena, oli tata anbi manekan Usif Yesus. Hit ta'eku ten anbi lasi Mapaloli Nekaf nako sulat Renungan Wasiat, henati atnen A'an Knino. Nahun henati atnen A'an, alakit onen. Terima kasih Usi, tabu i hai mi'euk henati hai mnen mani Ho A'an. Tuntau ma mpanat kai, tabu i talantia nabalbal. Amin. A'an Knino neno i, in nakan nak Mafe ampun es nok es. Mabeti anbi Mazmur 32, ma A'an topus neu kit mabeti anbi nela 1, le in hanan nak: Nako Ne Daud, pules liatas noina. Ua mnanu neu sekau le napein nalali ampun ma sako sanat, le in sanat sin nanaoba anbi in monin neno-neno. Am ena, oli tata, anbi hit monik pernahkah hit atmof sanat? Dan leka hit atmof sanat, pernahkah hit tapein ampun nako hit bia hit binu, nisman fin nako Uisneno? Pasti leka hit tapein ampun nako hit bia hit binu natuin hit sanat, hit malin, tamlil ma tpules Uisneno. Natuin sanat le hit tanaoba kan fani fa eka tuas neu lais leko ma moet-moet alekot le henati hit tanaoba anbi hit monik neno-neno. Anbi neno i hit atnen A'an Knino. Ne Daud ansaksi neu kit matom nok lasi ma'ampun es nok es. Natuin Ne Daud in saksi nak in napein ampun, ampun le namas nako Uisneno. Napein ampun le kantuaf nako Uisneno. In napein ampun natuin ale kanan in monit le ka namnom fa nok Uisneno In lomi. Natuin ale kanan in moet-moet sin le Uisneno kan lomi fa. Ai in tanhai ale plenat-plenat Uisneno sin. Mes leka in onen toit, in nasaeba fnekat neu Uisneno. In toit henati kal lekot Uisneno ampun ma nsauk nain in sanat sin. Dan leka Uisneno nen in onen, in namlil ma npules Uisneno natuin in napein ampun nako Uisneno. Bi hit monik neno-neno fani on mansian, hit amsa fe-fe moe sanat. Dan leka hit moe sanat neu hit bia hit binu, hit bia hit binu an ampun kit. Es nane em nai alakit, leka hit bian moe amleut ai moe sanat, kais tato, mes atfe ampun neun henati hit Uisneno amsa an ampun ale kanan hit sanat sin. Ala A'an Knino antu neu kit on le nane. Ma kais atnikan henati at like, subscribe, oke te at bo matbati neu hit binu sin. Alakit onen. Terima kasih Usi natuin mnen malali Ho A'an. Tuntau kai bi hai monim neno-neno talantia nabalbal. Amin.